Otavalo informa. Yachachikuna ñami tukurirka kay hatun ruray Proyecto de Inserción Laboral, chaypimi yachachinajurka shikan shikan unkuywan mashikunaman. Kay yachajuyka paktarirkami Ministerio de Inclusión y Social uku, shinallata Fundación Unión Solidaria ukundi pakta yanapamurka, Otavalo municipio uku rurarka. Yachachishpa ñawpaman apamunajurkanchik tukuy unkuywan mashikunata llankak ukukunapi churankapapash. El proyecto tiene el objetivo de incorporar a los jóvenes con discapacidad del área urbana de Otavalo al trabajo, cumpliendo con una ley que está ya impuesta en la República del Ecuador y también como un compromiso de las empresas para las personas con discapacidad. Universidad de Otavalomanta yachajuk mashikuna ashtawan yachachishpa shamunajurka. Shamuk junio killa yuyashka kanchik ashtawan yachajukkunata shinchiyachinkapak ñawpaman pushak tukuchun, shinallata paykunallata riksirichun. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.